ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏအောဝ်ႏ။ အဝ်ႏ မူႏသဲင်ထီႏ ပအိုဝ်ႏ English Channel ကို ကြိုႏဆွုံႏဒျာႏအောဝ်ႏ။ ဟန်ႏသနီꩻ ယိုနဝ်ꩻ နီသွံ အီႏဟော်ꩻခရိုင်ႏနယ်လွေꩻ နီသွံကတဲမ်းထွော့သေခါꩻဒါႏ ရောမ်ဖြိုင်ႏတပုဒ် ဖဝါဟေယွင် မဂ္ဂဇင်း လိတ်စောင်ႏကို သနယ်။ Hello everyone, welcome to my မူႏသဲင်ထီႏ ပအိုဝ်ႏ English Channel. Today I'm gonna read one of the poem that I wrote in the Image of Life magazine book. So let's catch up together with me. ရောမ်ဖြိုင်ႏအသွုတ်ယိုနဝ်ꩻ နီသွံ အီႏချာႏပြန်ႏနယ်လွေꩻ တွမ်ႏ အင်္ဂလိပ်ငဝ်းရဲန်ႏ တကျူတကျီ နဝ်ꩻမ ရွတ်သွူ နီလွေꩻ တွမ်ႏ နီသွံ လာႏဒျာႏအောဝ်ႏ။ ပျော်ႏငါႏမွေးတဝ်း၊ ယိုꩻငါႏမွေးတဝ်း၊ ဟံႏပုင်းပေႏပေႏ၊ ခမ်းလမ်းပေႏပေႏ၊ ဝေင်ꩻတန်ရိုꩻဗာႏ၊ နွံဟံႏရိုꩻဗာႏ၊ အရှေ့တောင်အာရှ ခမ်းတန်ဖုံႏအခါ GDP ယံ၊ ကြီးပွားတဲ့ယံ၊ ရိုꩻဗာႏခမ်းတန် စင်ကာပူကို အဝ်ႏခမ်းချာ ဖျော်တွော် ဟိုတထာꩻအတာႏ၊ လွိုန်မာꩻထာꩻမာꩻ၊ ထာꩻမာꩻမျိုꩻစွုံႏ၊ ခွေတဲ့ခွေဟို၊ နာꩻတဲ့နာꩻဟို၊ လွိုနမ်းလွိုသက် တွော်ငါဗာႏတဲင် တလာꩻမတလဲင်ႏ အခိန်ႏပီတဝ်း မော့ခွယ်းဗာႏဝင်ꩻ တဖြာꩻတောနွေ၊ တဖြာꩻတောဆျာႏ၊ တဖြာꩻတောခဲန်၊ တဖြာꩻတောခုံ၊ စွုံႏမျိုꩻမျိုꩻစု ခွယ်းမော့ဒေါ့ꩻရီ အံႏငီꩻဒဲန်ယာ ထာꩻမာꩻဖုံႏယို အွန်စွာတချာင် နာꩻအုံဟဝ်နေ နာꩻသာယာနေ စွတ်တက်ငီꩻဝင်ꩻ ဖြာꩻပီန်ဖြာꩻစာ ငဝ်းတယိုးထန်ႏလင်ꩻ ဒေါ့ꩻဖုက်ဖက်တဲင် တသိုထီရီ ဒွုတ်ချာဗာႏတ ပျော်ႏငီꩻဗာႏကု တွမ်ႏသွꩻဖက်ပေါင်း ညညတလဲင်ႏ ခိန်ႏနဝ်ꩻယိုနဝ်ꩻ ညခမ်းညလမ်း ပအိုဝ်ႏခွေအတာႏ ပီဒျာႏအဝ်ႏချာ လမ်းပါဟွုန်စု ပအိုဝ်ႏအကျိုးအဘူး နဝ်ꩻယိုနဝ်ꩻသွူ တလာꩻတလဲင်ႏခွယ်းစုဝင်ꩻ၊ once a month reunion။ အယိုꩻငါႏတမွေးတဝ်း not easy၊ ဝေင်ꩻတန် city၊ နွံဟံႏ country၊ တဗွိုန်ပီတဝ်းထာꩻမာꩻ different jobs၊ နွေဒီ potato၊ ဆျာႏယာ chicken၊ ဟန်ခဲန်ရာ chili၊ ဟန်ခုံ eggplant၊ အံႏငီꩻဒဲန်ယာ having lunch together၊ ဒေါ့ꩻတယိုး ခရိုင်ႏတယိုး telling a joke၊ တသိုထီရီ swearing၊ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻဟွုန်စု ပအိုဝ်ႏ family။